ကားကအဝ်ႏမင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ တန်ႏသွံလာ ဆန်ႏ 2 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2026 ဇန်နဝါရီလာ 19 နီꩻ မွူးနီꩻတနင်္လာ မွူးဟာခွံငေမ်ခွါရီႏဝါႏခိင်ႏ အဝ်ႏနီသန်ႏသီး ခမ်းသားငဝ်းသေသင်ႏ သတင်ꩻဌာန တလီလွင်းအခရပ်ပရဲဉ်ႏကို နီသန်ႏသီး အီဒေါ့နဲလွေꩻဖေႏယင်း နီသန်ႏသီးကလꩻလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို သတင်ꩻတောမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသန်ႏသီးကအီဒေါ့နဲဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ တသီယုံယဟန်ႏကို သွီပွယ်ꩻစာဖုံႏ လူႏခမ်းသွီထွူ စာအမ်းထိုꩻချာသတင်ꩻ၊ ကောပ်မီႏတခြားတွော့ꩻ တသင်ꩻဖြိုဝ်ဗာႏဒုဉ်ႏလမ်းဝဲင်ႏ ဖဲခွန်ဒေႏသခမ်းသား အဝ်ႏနန်းမေႏခိုပာ်ႏလမ်းသတင်ꩻ၊ အုံအဝ်ႏတရားဝင်တဝ်း မဲဆောက်ကို မန်းခမ်းသား ခမ်းဗာႏဝင်းကျားဆံႏကပ်ꩻထာꩻသတင်ꩻတောမ်ႏ သာႏဝင်းကျားခြာႏ သတင်ꩻအလင်ꩻဖုံႏထွူ အီႏခြောဝ်နဲလွေꩻဖေႏပာ်ႏယင်း အတန်ႏသွံဖြုံႏ လိုႏလုမ်းကုမ်ႏ ရွောန်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ထီအရီးတာႏ ပြစ်ချီးနား အမဲန်တရား ယံကသေဗာႏ နီဖော်ထန်ႏ မီဒီယာ ခမ်းသားငဝ်းလသွူ။ ရောက်ꩻစောက်ꩻကို ခုမ်စူခြိုင်းအစွိုꩻသား ကေပ်ꩻအာငါႏဂဲက်ခꩻတဲင် ဒင်ႏပြောင်ꩻသားဖုံႏ မော့ꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ ရောက်ꩻစောက်ꩻကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ ခုမ်စူခြိုင်းအစွိုꩻလင်ꩻသားဖုံႏ ကေပ်ꩻအာငါႏဂဲက်ခꩻတဲင် ကဒင်ႏဒါႏပြောင်ꩻ တွဲးကားသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ꩻလိုꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ရောက်ꩻစောက်ꩻဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻဆေꩻရေꩻဂဲက် စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ SSPP ဂဲက် စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ RCSS ဂဲက်ဖုံႏ ကွီအာငါႏဂဲက်ခꩻဖုံႏနဝ်ꩻမး ဒင်ႏပြောင်ꩻတွဲးကားသားဖုံႏနဝ်ꩻ တဂဲက်လꩻဒုမ်တဲင် မော့ꩻလိုꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပြောင်ꩻတွဲးကားတဆိုင်နဝ်ꩻ ဂဲက်ခꩻဝွေꩻသီးကွီစွန် သေင်ႏ 10 ရပ်ꩻ ကကွီနယိုꩻစနဝ်ꩻ အငဲးပသာလဲန် ယိုလာကိုနဝ်ꩻ အပေါင်းဟိုက်တွော့ꩻ တွဲးကားဖုံႏနဝ်ꩻ တထန်ႏနွောင်ꩻဒုမ်တဲင် သွူꩻခြမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့နဲခမ်းသားငဝ်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ရောက်ꩻစောက်ꩻဝေင်ꩻနွေထန်ႏ ဘန်ဘန်ဒုံထျာနဝ်ꩻ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ RCSS ဂဲက်အဝ်ႏတဲင် နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ တွဲးကားတဆိုင်ယို ကွီ 3 သေင်ႏ ဒင်ႏထဒီထရာႏခꩻနဝ်ꩻ တဆိုင် 2 သေင်ႏ စူခြွန်း ကွီစွန် 5 သေင်ႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻဆေꩻရေꩻဂဲက်ကိုနဝ်ꩻတဲင် ပြောင်ꩻတအိက်နဝ်ꩻ သမ်းကွီတစွဲးစီတဲင် ဒင်ႏပြောင်ꩻခꩻခြိုင်ခြိုင်နဝ်ꩻ လိုꩻဖြိုင်ယင်း 1 သေင်ႏနဝ်ꩻမး မိဉ်ႏခြမ်းဝင်းနဝ်ꩻ လိုꩻလဲန်း 6 သေင်ႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ခုမ်စူခြိုင်းအစွိုꩻသားဖုံႏ ကေပ်ꩻအာငါႏဂဲက်ခꩻနယိုတဲင် ရောက်ꩻစောက်ꩻကိုယိုခါနဝ်ꩻ တဖေႏနွောင်ꩻတဝ်းဂဲက်ခꩻတွော့ꩻ ဒင်ႏပြောင်ꩻတွဲးကားအဆိုင် 300 လိုဝ် အဝ်ႏခမ်းဗာႏထာꩻဖုံႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ တသီယုံယဟန်ႏကို သွီပွယ်ꩻစာဖုံႏ လူႏခမ်းသွီထွူ စာအမ်းထိုꩻချာသတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ တသီယုံယဟန်ႏကို သွီပွယ်ꩻစာဖုံႏ လူႏခမ်းသွီထွူ စာအမ်းထိုꩻချာသွီကိက်စဖုံႏယို အဝ်ႏလွေꩻအကျိုင်း သေထွာလွေꩻဗာႏ တရားဝင်သွီအလူႏသျိုင်းအစွိုꩻထျာနဝ်ꩻသွူ။ သွီပွယ်ꩻစာဖုံႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဟဲသွီလူႏသားနဝ်ꩻ ကရီကလူႏထွူလဲန်းသွီသား လီလတဗွေတဝ်းဒွိုန်းသားယိုတဲင် ထွန်လူႏယင်း တသီယုံသား မေရီနဝ်ꩻ ကရီလူႏဒါႏသွီနဝ်ꩻ လီလဗွေလဲန်းရိုꩻနဲနဝ်ꩻနော ထွန်လဲန်းနဝ်ꩻစဖုံႏတဲ့အဝ်ႏတဲင် သွီအလူႏသျိုင်းအစွိုꩻတာဝွန်အဝ်ႏသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့နဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ သွီတဖြုံႏယို စာအမ်းလွေꩻ 1 သေင်ႏ 2 သေင်ႏထွူ သွီပွယ်ꩻစာဖုံႏနဝ်ꩻ တနီꩻယို ရွောန်နွေအဝ်ႏစွန် 5 သေင်ႏ 6 သေင်ႏရပ်ꩻအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သွီအလူႏသျိုင်းခငါနဝ်ꩻတဲင် တကွီတဝ်းရွောန် မိဉ်ႏတွိုသွီအလူႏသျိုင်းသား မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းခိင်ႏမး ကွီရွောန် မိဉ်ႏဒေါ့ဗာႏနဝ်ꩻ သွီပွယ်ꩻစာယို ရွောန်နွေအာတန် တနီꩻယိုလဒျာႏ 5 သေင်ႏ 6 သေင်ႏရပ်ꩻတဲင် ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့သုပ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ သွီအလူႏသျိုင်းဖုံႏ မိဉ်ႏလူႏသွီနဝ်ꩻ ယမ်လူႏလွေꩻဒျာႏသော့ တရားဝင်သွီအလူႏသျိုင်းသားထျာအကျိုင်း ဖေႏသတိခါနဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ ကစာအမ်းဒါႏ သွီပွယ်ꩻစာသားနဝ်ꩻ မွန်နွေရွောန် တသီယုံကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဒတ်ခွဲခန် ဝွန်ထန်သားထျာအထွူ အဝ်ႏဆွုန်စူမာꩻငီဝင်းအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တရားဝင်သွီအလူႏသျိုင်းသားစွိုꩻနဝ်ꩻ လူႏသွီမိဉ်ႏထွူနဝ်ꩻ လွေꩻပသဖေႏသွီလိုꩻသားထျာအတာႏ ထွူလက်ခမ်းလွေꩻကိုဒျာႏ နမန်ငိုꩻဆေဆေလုမ်အကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရွောန်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲင် လက်ခမ်းထွူလွေꩻဒျာႏ သွီအလူႏသျိုင်းသားခငါတဲင် ယလဲင်လဲင် တရားဝင်အစွိုꩻသားအလောင်းယို ထထီတရွိုးဖုံႏတဲင် အဝ်ႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်နဝ်ꩻ ကောပ်မီႏတခြားတွော့ꩻ တသင်ႏဖြိုဝ်ဗာႏဒုဉ်ႏလမ်းဝဲင်ႏ ဖဲခွန်ဒေႏသခမ်းသား အဝ်ႏနန်းမေႏခိုပာ်ႏလမ်းသတင်ꩻ။ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကောပ်မီႏတခြားတဲင် တသင်ႏဖြိုဝ်ဗာႏဒုဉ်ႏလမ်းဝဲင်ႏ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းမေႏခိုပာ်ႏဝွေꩻသီးလမ်းဖုံႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ဖဲခွန်ဝေင်ꩻကို ဝေင်ꩻသွင်ႏထျာတွမ်ႏ လမ်းကအဝ်ႏဗော့ဒါႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်ꩻထျာနဝ်ꩻ တသျင်ႏကလောင်းဗာႏဒွုမ်ထအီဖုံႏနဝ်ꩻမး မိဉ်ႏတွိုႏခမ်းသင်ႏခိန်ႏ အဝ်ႏနန်းဗာႏ မီႏတခြားခိုပါလမ်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ လမ်းဝေင်ကိုထအီဖုံႏ တသျင်ႏဖြိုးစံဗာႏဒွုမ်တွော့ꩻ မီႏတခြားမးတမှွေးတဝ်း မီႏဝင်းကလဲမုမိုနွေနဝ်ꩻစါတဲ့ အဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာႏ နွေကအုံဒါႏရပ်ꩻကွက်ကိုနဝ်ꩻ ဒိုသင်ႏအုံထျာလမ်းသားတအဝ်ႏဒွုမ် လမ်းဝေင်ကိုထအီမွိုဖုံႏ အဝ်ႏသော့ဗွေလဲန်တွော့ꩻ မီႏမိဉ်ႏခိုနဝ်ꩻ အီခိုပါလမ်းသနဲ တွိုက်ꩻပွဲခိန်ႏကို လမ်းဖုံႏတကိုက်တဝ်းတွော့ꩻ မီႏမိဉ်ႏခိုကိုက်နဝ်ꩻ လော့ꩻကာငါႏ လမ်းတဖြုံႏ အီမါထျာယင်းအစနဝ်ꩻ ထယိုတမှွေးတဝ်းတဲ့ ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေ့ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻကို ခါင်လမ်းညါတန်ထန်နဝ်ꩻ ဗုံဖုံႏ အန္တရာယ်ကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻခြွိုင်းခရူဖုံႏ အဝ်ႏနီဂါနဝ်ꩻမာ ဒေသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ တသျင်ႏကလောင်းဗွန်ႏတဝ်း ထအီဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ရဟန်းသားနဝ်ꩻ နမ်းတသျင်ႏ အုံဒွုမ်လမ်းတဲ့ ထွန်ဝွင်ဖြိုးဖေႏပါ အလမ်းဝေင်သားတဲ့အဝ်ႏ လမ်းဝေင်တဗာႏနဝ်ꩻ ဖေႏခင်ႏယိုခင်ႏနဝ်ꩻ ရူနဝ်ꩻတွော့ꩻ ကဖြိုးဖေႏလမ်းဝေင်သားတဲ့အဝ်ႏဒျာႏ၊ ကွဲးတွော့ꩻ လိုꩻဖုံႏတအုံသော့ꩻတဝ်း ရပ်ကွက်ꩻဖဲ့ꩻ ထအီဖုံႏ မိဉ်ႏအာလွန်နဝ်ꩻ ဝေးသီးတဖြိုးဗွန်ႏတန်နေ့နီ။ ယမ်းမဲန်ဗုံဖုံႏ တွမ်ႏနာ ဖဲ့မဲန်ဗုံဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတရေဝ်ꩻဗာႏကားတဲ့ ဝေးနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်ꩻနေ့နဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏကရီနေင်ႏခိန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻကို မိဉ်ႏတွိုႏခမ်းသဲင်ꩻခိန်ႏ မီႏခိုမုံထွားသေသေထွူ မီႏကခိုထိုပါ ဒေသခံႏသားလမ်းဖုံႏတဲ့အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ လွန်ꩻထျꩻဒရုန်း ဗန်းမၢၵ်ဒုံကိုတဲင် ခမ်းသားဖုံႏ အဝ်ႏဖိုင်ႏလဲဗာႏစဲ့ꩻဖေႏသတင်ꩻ။ ကန်းတူတန်ဒေသ ဗန်းမၢၵ်ဒုံ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻတွမ်ႏ ထွားလိတ်တွိုက်ယို ကော့ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွူ လွန်ꩻထျꩻဒရုန်းတဲင် ခမ်းသားဖုံႏ အဝ်ႏဖိုင်ႏလဲဗာႏစဲ့ꩻဖေႏအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ဒေသခံႏသားတဖြာꩻထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် မွိုက်မၢႆဝေင်ꩻနယ် ကန်းတူတန်ဒေသ ဗန်းမၢၵ်ဒုံ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻတွမ်ႏ ထွားလိတ်တွိုက်ယို ဇန်နဝါရီလာ 14 နီꩻတွမ်ႏ 15 နီꩻ နီꩻဟါအခိန်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွူ လွန်ꩻထျꩻသုပ်လွေꩻတွမ်ႏဒရုန်းနဝ်ꩻသွူ။ တွမ်ႏဒရုန်းလွန်ꩻထျꩻဗုံရာနဝ်ꩻ နီꩻဟါလဲန် အရီဟါနဝ်ꩻထျꩻ ထွားလိတ်တွိုက်ကို မဟါနဝ်ꩻထျꩻ လိတ်သွဉ်ကျောင်ꩻခထင်ဖဲ့ꩻ လိုꩻနဝ်ꩻတဲ့တဗာႏတဝ်း ဟန်နီဒုံသားဖုံႏ အဝ်ႏဒုံကို ထုထန်အာလဲန်သွူ တဲ့ ဒေသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေ့ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကလွန်ꩻထျꩻဒါႏဒရုန်း သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻ ထွားလိတ်တွိုက်ကိုထမာနဝ်ꩻ အရန်းထဲ့ဖိုင်ႏငါထမာဒျာႏအကျောင်ꩻ PNLA ဒေါ့ꩻခွင်ꩻအဝ်ႏသား ခွန်ရင်းယမ်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေ့နဝ်ꩻသွူ။ နောင်ထဝ်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွူ လွန်ꩻထျꩻဒရုန်း ဗန်းမၢၵ်သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻတွမ်ႏ လိတ်ထွားတွိုက်ကို လိတ်ထွားတွိုက်နဝ်ꩻတဲ့ ကိုက်ပလင်ထူချစ်ချစ် သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻဖုံႏ ထွားလိတ်တွိုက်ဖုံႏကရိုနဝ်ꩻ နီလိုꩻသီးအတာႏ ဗိုင်ဖေႏမဲနန်းခမ်းလမ်းဒျာႏ၊ လွန်ꩻထျꩻဒရုန်းခမ်းလမ်းယိုကြားနဝ်ꩻ အရန်းထဲ့ဖိုင်ႏငါထမာတန်ဒျာႏတဲ့ ဝေးနဝ်ꩻဒေါ့ꩻနေ့နဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုꩻလဲန်ဒါႏ ဇန်နဝါရီလာ 8 နီꩻနဝ်ꩻလဲ့ ဗန်းမၢၵ်ဒုံခထင်ဖဲ့ꩻကအဝ်ႏဒါႏ ဖြိုင်ꩻနင်ꩻဒုံကိုယို PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွူတွမ်ႏ PNLA နီဖဲ့ꩻထွာလွေꩻတွိုက်ပွဲထွူ ဖြိုင်ꩻနင်ꩻဒုံကိုကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းအဖြုံႏ 10 လွိုယိုတဲ့ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွူ လဲ့ꩻယားကိုက်ထိုမီႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏမဲင်းတရျာႏငါးကက်ကို ကထန်ႏလဲန်ဒါႏ ကွန်ႏတခရူဖုံႏယို တရဝွင်ႏတဝ်းရူနဝ်ꩻတဲင် စဲ့ꩻမန်းအဝ်ႏထုမ်ႏဆွမ်ႏကပ်သတင်ꩻ။ ငီးနောင်မဟာမိတ်သွမ်စွူ ကထိင်ꩻကျုကလးခါဒါႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် မဲင်းတရျာႏငါးကက်ကိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏခယ်ခမ်း မငီးချာလဲန်ဝွင် ကူကါကွန်ႏတခရူ ခမ်းကူဖဲ့ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏကက်နဝ်ꩻကိုဖဲ့ꩻတွော့ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ဖဲ့ꩻကထန်ႏဒါႏ ပလောင် တောင်လိုင်း စဲ့ꩻစွန် ကွန်ႏကျဲမ်ႏဖုံႏယို ဒင်ႏသွင်ꩻလꩻလဲန် ခယ်ခမ်းကိုထွူ အဝ်ႏခယ်ခမ်းဖဲ့ꩻတဲ့ ဒင်ႏနွိုက်ချာမန်းခမ်းဖဲ့ꩻ အံႏအွော့ꩻကွန်ႏတွမ်ႏ ဆဲင်ႏခုမ်ႏလါဖုံႏလꩻလဲန်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ အဝ်ႏခယ်ခမ်းဖဲ့ꩻ ကဒင်ႏလဲန်ဒါႏ ကွန်ႏတခရူဖုံႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတွိုႏ စဲ့ꩻမန်းကထိင်ꩻကျုခါဒါႏ ဟံႏနယ်ကိုနဝ်ꩻ ထွာလိုꩻ တရဝွင်ႏတဝ်းကွန်ႏတခရူတဲင် စဲ့ꩻမန်းတပ်စွူဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထုမ်ႏဆွမ်ႏကပ်ခဲယင်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လါသျူကို ကူကါကွန်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကရီခိန်ႏကာႏ အဝ်ႏခယ်ခမ်းဖဲ့ꩻဒင်ႏလဲန် ခမ်းဖါတွမ်ႏ ဆဲင်ႏခုမ်ႏလါဖုံႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ဒင်ႏလဲန်လꩻဒွုမ် သမ်ထွားနေနဝ်ꩻတွော့ꩻ ကဒင်ႏလဲန်ထွူလဲန်ဒါႏ တခရူဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏအွောန်ဟဝ်ခါဒျာႏ ကူဒေါင်ကိုတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွူနဝ်ꩻ အရူဝွင်ဖေႏသတင်ꩻအလꩻတွော့ꩻ လဲန်ဆွမ်ႏထူႏခန်းဒျာႏတဲ့ ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေ့နဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ကိုနဝ်ꩻ ပိုင်ဝွိုတွမ်ႏ ဒင်ႏလဲန်တရဝွင်ႏတဝ်းကွန်ႏတခရူဖုံႏတဲင် ဒင်ႏကွန်ႏကားအဆိုင်ꩻ 80 လွို ခမ်းဗာႏလဲန် စဲ့ꩻမန်းတပ်ဆွမ်ႏထူႏခါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏငီးနောင်မဟာမိတ်သွမ်စွူ ထိင်ꩻကျုခမ်းကူကက်ဖဲ့ꩻကထန်ႏလဲန်ဒါႏ ကွန်ႏတခရူဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းတပ်ဆွမ်ႏထူႏကပ်ငါတဲင် မန်းခမ်းကိုကွန်ႏတခရူဖုံႏနဝ်ꩻ အခန်ႏအီထင်ႏတမွိုးဒါႏယင်ႏထါအကျောင်ꩻ ကူကါကွန်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေ့နဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်တနယ်ခမ်း အဝ်ႏထောင်ကို ထောင်သားအဖြာꩻ 80 ရပ် လွင်ꩻလွတ်ꩻထန်ႏထိုꩻသတင်ꩻ။ ကျောက်တနယ်ခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ အဝ်ႏထောင်ကို ထောင်သားအဖြာꩻ 80 ရပ် လွင်ꩻလွတ်ꩻထန်ႏထိုꩻထွူ အီလွင်ꩻပါꩻစွူးခြွိုင်းကုတ်ꩻလဝ်အကျောင်ꩻ ကျောက်တနယ်အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ IEC နဝ်ꩻ ထေးပလန်ခါနေနဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်တနယ်ခမ်းနယ် ခြုံခြုံအခဝ်ခွက်ꩻကိုန်ဖဲ့ꩻ ထောင်အမိုင် 2 ကိုကအဝ်ႏဒါႏ ထောင်သားအဖြာꩻ 80 ရပ်ယို ဇန်နဝါရီလာ 18 နီꩻ မွိုးရဝ်ႏခွို 1 နာႏရီႏအခိန်ႏ ထူႏလွေꩻပါꩻစွူးခြွိုင်းကုတ်ꩻလဝ်ထွူ လွင်ꩻလွတ်ꩻထိုꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ လူမှုကွန်ရက်လိတ်မဲ့ငါလောင်း ကဒင်ခါဒါႏ မာꩻသီ 1000 ပေႃးသား ဆွမ်ႏ 1000 ပေႃးသား စတဲ့သတင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အမဲန်တမွေးတောဝ်းအကျောင်ꩻ IEC နဝ်ꩻ ထေပလန်ခါနေနဝ်ꩻသွူ။ လက်ရှိယိုခါ အဝ်ႏပူးပွေါင်းလွေꩻတွမ်ႏ သက်ဆဲင်ꩻရာႏ အဝွင်ꩻရေꩻတပ်စွိုးထွူ အခေႏနေယို ဖေႏကထိင်ꩻလးခဲအတာႏ အဝ်ႏဆောင်ရွက်လွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနေနဝ်ꩻသွူ။ အွန်လိုင်းလောင်း ကထန်ႏလဲန်ဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏယို ခမ်းသားဖုံႏအနေ တွမ်ႏနန်းဗာႏမွိုးထွူ ခမ်းသားလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻအတာႏ အဝွင်ꩻရေꩻတပ်စွိုးဖုံႏ ကျောက်တနယ်ရဲဌာနခွဲတွမ်ႏ ဆဲင်ꩻရာႏ ဝေင်ꩻနယ်အုပ်ချုပ်ရေးအစွိုးသားဖုံႏနဝ်ꩻ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို အမုင်တဗာႏ မဲဖေႏပသာယင်းအကျောင်ꩻ ထေပလန်ခါနေနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻဆဲင်ꩻရာႏ အစည်းအစဉ်ဖုံႏယိုတဲ့ အဝ်ႏအွဉ်ထွဲလွေꩻလဲန်းအကျောင်ꩻ IEC နဝ်ꩻ ထေပလန်ခါနေနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုတ်နဝ်ꩻ အုံအဝ်ႏတရာꩻဝင်တဝ်း မဲသွက်ကို မန်းခမ်းသား ခမ်းဗာႏဝွင်ꩻကျားချေႏကပ်ꩻထာသတင်ꩻ၊ ထိုင်းတွမ်ႏ မန်းခမ်းကိုလောင်းကအဝ်ႏဒါ မဲသွက်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသားကအုံအဝ်ႏအဒါအရပ်ဖုံႏ ချေႏထပ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ထိုင်းအာဏာပိုင်ႏသား နွို့ကျားချေႏကပ်ꩻမွေးထာထွူ ဆွမ်ထူႏပါ နွို့အုံတရာꩻဝင်တဝ်းသားဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်းအာဏာပိုင်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အထျေꩻကျားချေႏလွေꩻ အုံအဝ်ႏတရာꩻဝင်တဝ်းသားဖုံႏတွမ်ႏ ခွမ်မာꩻဥပဒေတကံꩻတဝ်းထမာꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ထိုင်းအာဏာပိုင်ႏသား နွို့ကျားချေႏကပ်ꩻထာနဝ်ꩻယိုတဲင် ကခမ်းဗာႏဝွင်ꩻဆွမ်ꩻလꩻ အထောက်အထားအဲန်ႏတဝ်း မန်းခမ်းသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏအကျောင်ꩻ တုၤမဲသွက်ကို မန်းခမ်းသားတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်းဗာႏဝွင်ꩻဆွမ်ꩻလꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထိုင်းလဝကဥပဒေအလꩻ အီထူႏရေꩻထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝွင်ꩻအဝ်ႏပသာခါ တာ့ခ်ခရိုင် မဲထော်ရဲစခန်းကိုအကျောင်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနေနဝ်ꩻသွူ။ မဲသွက်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ မာꩻခွင်ꩻတအဝ်ႏတဝ်းထမာꩻဖုံႏတဲ့ မန်းခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ နွို့ခွမ်မာꩻဒျာႏနဝ်ꩻမး ဌာနဆဲင်ꩻရာႏ ထိုင်းအစွိုးပေါင်းစုံဖုံႏနဝ်ꩻ တဲꩻကျား ဇန်နဝါရီလာ 15 နီꩻကို ထွမ်ဆွမ်ꩻကပ်ꩻချာႏယင်း အထောက်အထားအဲန်ႏတဝ်း ခမ်းလင်သားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတလဲင် နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနဲလွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြိုင်ႏကန္ဒါတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီဒေါ့ꩻနဲဒါ ရွမ်ဖြိုင်ႏမိန်နဝ်ꩻ အတန်ဆွမ်ဖြုံ လိုလိုမ်းကွမ် အမိန်လနေနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြိုင်ႏယိုတပုတ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးတဲမ်းဖြိုင်ႏဗာႏဖိုလန် ခမ်းသားငဝ်းလိတ်သေသင် အမိုင် 5 အကျဉ်း 49 နဝ်ꩻသွူ။ ကက်ငီတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲအဝ်ႏ ကက်ငီတဝ်းတဲအဝ်ႏတဲင် တလးဟော့ထွားဗာႏတဝ်းဒိုင်ႏသားတာႏ ရေရွယ် ခရိုင်ႏနဲလွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ခွေသွဉ်းကအီတဲမ်းဒါ အဆွမ်ဖြုံယို ခေတ်ချစ်နှစ်လီ ပိုင်လဲင်အချက်ခရွင် အဟေအယောင် သွီသက်ယဝ် အတဲမ်း အဖတ် အတွက် အယိုဆွမ်ဖြုံ တမွေးဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ငဝ်းငွါဒိုင်ႏခရံင်ႏခါ ငဝ်းရသးဒိုင်ႏခရံင်ႏကဲန် အအမ် အဝ အဘင် ယိုဆွမ်ဖြုံလဲ့ မွေးတဝ်းဒျာႏနေနေသွူ။ ခေတ်ချစ်နှစ်ပိုင်လဲင်နဝ်ꩻ အတဲမ်း အဖတ် အတွက်တန်ယို တဒါတဝ်း ဖေႏကဒါတဲင် သွဉ်ထူႏလွေꩻလွားဝွင်ꩻပငါပရာနဝ်ꩻသွူ။ မိန်တဲမ်းဒါမး မိန်ဟော့ဒါမး မိန်ဖတ်ဒါမး မိန်တွက်ဒါမး နွို့တိုင်တွမ်ႏ အမျာလဲ့အာႏကုလ နမ်းတွမ်ႏနမ်းလဲ့ အဆင်ရန်ႏအဝ်ႏ တန်ဖိုအဝ်ႏမွဲ ဗွက်ထွဲအခန်ငိုလတဵ လိုမ်းကွမ်လဲ့ဒျာႏ ခေတ်ကာလ အခေႏနေတန်ဒျာႏရန်သွူ။ ထွူသွတ်ထိုလင် နင်းပွင် 56 ခင်ဗျာနဝ်ꩻ အီဒါဗာႏ အီသေဗာႏ တဲမ်းလိတ်ခရာႏ ဟော့လိတ်ခရာႏ တွက်လိတ်ခရာႏယို နဝ်ကျဉ်မွဲ ဒိုင်လဗာႏ တရာတပါတန် ယပ်ခိုင်မွေးကျဉ် မရေမရာတန်နဝ်ꩻသွူ။ မွိုးဖြာဖဖြာသီးနဝ်ꩻ ကွပ်တဒါတဝ်းလိတ် ကွပ်တဟော့ဒါတဝ်းလိတ် ကွပ်တဒါတဝ်း ဝွင်ငဝ်းငွါတဲင် ခေတ်တငိုင်ႏခံတဝ်း ပဒေသရေချစ်နှစ်ကိုအခါ လွင်လွင်ဖင်ဖင် ငမ်းငမ်းတဲင် သက်တလီ မွန်ဗန်အီဗာႏရေယို အမော့အဆွမ်နဝ်ကျဉ်မွဲ တသေခံတဝ်း ခေတ်ကာလတန်ဒျာႏရန်သွူ။ မွိုးဖြာဖဖြာသီး ကျဉ်သွီကျဉ်သက် ဖေႏချက်ခွင် အနီအရန်အာတဵ ပိုလီအနာဂတ် ဖေႏကသာယာလွတ်နဝ်ꩻ နေတွမ်ႏ ဆွတ်ပီဖြိုဖုံႏ ဒါလွေꩻဖေႏလန် ဖဝကဝ်တဖူတဲင် မွိုးဖြာဖဖြာသီး ကုင်ႏကေႏစူတရာယို တန်ထိုမွေးငါ မရေမရာတန်နဝ်ꩻသွူ။ မွိုးဖြာဖဖြာသီး တဲကို ပုင်ဖော်လွေꩻဖေႏလန် ခမ်းထီ လိုမျိုꩻ စွိုးခွိုꩻဥယျာဉ် အပိုင်အခန်းတဲင် ဖေႏကတိုင်တရေရေ ဖေႏကမွမ်ဟွမ်ဟွမ် ဖေႏကရာႏဝီနွဲနွဲ ဖေႏကခုင်တင်တိုးတက် ထင်ငါထင်နဝ်ꩻ အနာဂတ်အခွင်အရေယို အဝ်ႏသော့ဒျာႏ နီပိုလီသီး စူခုမ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်တသာ အဆွမ်ဖြုံယိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏခေတ် နီတင်တသွဉ်မူတဲင် နီခမ်း နီထီ နီလိုမျိုꩻ နီစွိုးခွိုꩻ နီနင်ဟမ် တိုးတက်ပျူဖြိုရေꩻအတာႏ လိုအပ်မွေးမိုင်းငါ အဆွမ်ဖြုံတန်ဒျာႏရန်သွူ။ ခေတ်ပလောင်လိုက်လွင်သွဉ်လဲ့ ထထီ ထသေ ထယူ ထစကူ ထရေမိုရွေဖုံႏယို တွမ်ႏခေတ်အလိုက် စနစ်တသာ မင်းအပလောင်လိုက်လွင်ဖက်ဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ နီအဆင်ရန်ယို အဝ်ႏနေကဒျာႏ တုံညခင်လမ်းတင်တင်နဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ခမ်းထီနင်ဟမ်ယို တွမ်ထင်ငမ်းတရာꩻအောက်တိုလွင် ခမ်းသားလိုꩻထူႏမွိုးဖါ လိုꩻထူႏဆင်ꩻရဲꩻအောင် ဖေႏလဲဉ်အချုံယိုနဝ်ꩻ ကပိုင်ဆင် ကျမ်ꩻစဲဒေါ့ꩻလွဉ် လꩻလဲဉ်သွူဘွဲ့တဲင် ပညာႏဖေႏကဒါႏမွဲ လိုꩻတဖြာ ကအဝ်ႏဒေါ့ꩻပေလွဉ် မိဉ်ႏအိုင်ငါႏကျောင်ꩻ မိဉ်ႏသွဉ်ငါႏလိတ်လဲ့ ကွပ်ဆင်ꩻရဲꩻငါႏတဲ့ လꩻရာႏထမာႏ ဒျန်တနျာ တသာတရီရီ ဟူဖေႏကကိုယ်ဘွေအီႏအတာႏ အဝ်ႏတူတရန်လွေꩻဗာႏဒျာႏ ဘဝလောကဓံႏတဖူꩻကျမ်လဲ့ တွမ်အဖြာပေါင်ꩻလဲင်ႏတခိနေဒုမ်ဒျာႏရံင်ꩻသွူ။ နီခမ်း နီနင်ဟမ်ကို ကွပ်ဖေႏနွင်ꩻတဝ်းထမာႏတဲ့ သက်တလီမွန်ဗန်ႏအီႏအတာႏ ထန်ႏခမ်းဖခေါ်ထီတဲင် လွေꩻအာခမ်းဒျာႏ ဝင်ကူလီ သွဉ်သေထမာႏသား အဝ်ႏဝင်ခမ်းကိုလဲ့ တွမ်အဖြာပေါင်ꩻ သူသေတဝ်းရံင်ꩻသွူ။ လိုꩻမူႏသီးအတာႏ ဘဝလုံႏဘိန်ရေꩻ တအဝ်ႏတဝ်းခင်ႏလမ်းကို ဟူပေꩻတထာꩻအတာႏ အဝ်ႏလွေꩻထွာဗာႏဒျာႏ ဝင်ထမာႏသား အိမ်ဖော်ဖိုင်ႏလဲ့ အဝ်ႏအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ ခိုင်းတဲင် နီအာႏပေꩻချက် နီကျောယွင်ꩻချက် နီလိုႏအပ်ချက် နီလိုႏထဲမ်ပျောက် ခရွင်ဖိုင်ႏယို ဖေႏကဒေါ့ꩻပေနွင်ꩻလွေꩻ အခရွင်မာႏတရဲဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အီႏမာႏဗာႏနေမုဲင် အီႏထဲမ်ပျောက်လွေꩻဗာႏနေမုဲင် အီႏပိုင်ဆင် ပုင်ဖော်လွေꩻဗာႏအနေချက် ကျ ယမ်နေမုဲင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏယူႏစဉ်ꩻစာꩻလွေꩻငါႏဝင်ပငါပရာနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏနဲတဲမ်းလိတ်သားတဖြာထထီနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏခေတ်တသာ အ သွံဖြုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ခိုင်းတဲင် ခမ်းဖါဒိုင်ကို ကအဝ်ႏအိုင်ငီႏရောဝ်ဒျာႏဝင် လိုꩻမျိုꩻစုံႏ လိုꩻဖြာပေါင်ꩻဖိုင်ႏယို မိဉ်ႏခွုမ်ပျဲင်ႏဒါႏလဲဉ်ႏ ခေတ်တသာ အ သွံဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ နီနာꩻလိုꩻသီး ကမဲဉ်လꩻဒျာႏ ခမ်းဖါဒိုင် ငြိမ်ꩻချမ်ꩻရေꩻနဝ်ꩻ လꩻလွေꩻဗာႏအမဲန်နဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်တသာ အ သွံဖြုံႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အအဝ်ႏ၊ အသေ၊ အမာႏဖိုင်ႏသွူ။ ခေတ်ထီထွတ်ခရောင် တဖူꩻအလွေꩻအဆဲင်ꩻအလꩻ နီနာꩻလိုꩻသီးတန်ယိုတဲ့ ကအဝ်ႏလိုႏဒါႏထွိုက်ဒါႏသင်ငါႏနဝ်ꩻ အအဝ်ႏ၊ အသေ၊ အမာႏ ယိုသွံဖြုံႏနဝ်ꩻ ခေတ်စနေပျောင်ꩻလဲꩻမူးအခါ လိုꩻသီးအတာႏ စုဖို့ꩻငါင်းကမ်းနဝ်ꩻ အရေꩻတန်သွတ် စုခွုမ်လမ်းနက်တမျိုꩻနေနေနဝ်ꩻသွူ။ အအဝ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အအဝ်ႏနဝ်ꩻ လိုꩻတဖြာစီႏအနေႏနဝ်ꩻ တိုဝ်ꩻသော့လွဉ်လဲဉ် လောကꩻလိုꩻဒိုင် လောကꩻလိုꩻခမ်း အခိန်ႏကာႏလကိုကာႏ ကအဝ်ႏထွိုက် ကအဝ်ႏသင်ငါႏနဝ်ꩻ ပညာႏ အမဲန် အမာꩻ အဟဝ်အကုဲင် အကျောင်ꩻအကျိုꩻ ကဝေႏဖန်ႏဒါႏပညာႏ တန်တဆီ အောင်ႏတိုင် လꩻဘွဲ့တိုင်လဲ့ တဟဲထွိုက်တဝ်း ပညာႏတဲ့အဝ်ႏ ဖေႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ ထုမ်ႏဗာႏ ရွမ်ဗာႏ သွဉ်ဗာႏ စဉ်ꩻစာꩻဒါႏ ဝေႏဖန်ႏဒါႏ အနီအရံင်ဖေႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ လိုႏကျိုꩻစာꩻမွိုးမွိုးငါႏဝင် စုမ်တဖြာဖြာနဝ်ꩻသွူ။ အသေကရိုꩻနဝ်ꩻ အသေကရိုꩻဒါႏ တရာꩻတဖြုံႏတန်ယို လိုꩻတဖြာစီႏထျꩻ အဝ်ႏထွိုက် အဝ်ႏသင်ငါႏ ကအဝ်ႏလဲဉ်ဒျာႏ ထသေထဒါႏပညာႏဖိုင်ႏ စွိုꩻစွိုꩻစန်စန် အမဲန်တရာꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏမး အဝ်ႏသော့ အအဝ်ႏကို မိဉ်ႏကူရာလွဉ်ဒါႏ အသေကိုနဝ်ꩻ ရိုဗာႏ အထီအသွေ ဗွေ့ခုငါႏနဝ်ꩻသွူ။ စွိုꩻစန်မူး အမဲန်တရာꩻ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ စွိုꩻစန်တရာꩻမူး အသေတရာꩻယို တအဝ်ႏနွင်ꩻတဝ်းရံင်ꩻသွူ။ အအဝ်ႏတွမ်အသေ စွိုꩻစန် မဲန်မဲန်ဖေႏကအဝ်ႏလွဉ် ဖေႏကသေလွဉ် မိဉ်ႏပိုင်ꩻဆင်ꩻမာႏဖေႏနွင်ꩻနဝ်ꩻ နီကအီႏသွိုက်ငါႏလွေꩻဒါႏ အမာႏ တိုဝ်းတကျားကွင်ယို ထမာႏဟဝ် ဘဝဟဝ် ခမ်းထီဟဝ် လိုꩻမျိုꩻဟဝ် အကျောင်ꩻပျူꩻဖြို့ လꩻလတ်ꩻထွူꩻထွူꩻ အီႏပျဲင်ꩻဆဲင်ꩻလွေꩻဗာႏဝင်နဝ်ꩻသွူ။ အမာႏ၊ အမာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းလိတ်သားသီး ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ ထယူႏခံႏနဝ်ꩻ ကံႏဖေႏကဟဝ်နဝ်ꩻ ယီနဲထွူလွေꩻဒျာႏ ကံႏ ကံႏအကျိုꩻတန်ဒျာႏရံင်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏမာႏထမာႏဟဝ်လဲ့ လꩻချာဗာႏအဟဝ် မိဉ်ႏမာႏဒျာႏထမာႏကုဲင်လဲ့ လꩻချာဗာႏအကုဲင်ရံင်ꩻ လိုꩻတဖြာစီႏထျꩻနဝ်ꩻ အတိတ်ကံႏ ပစ္စုပ္ပန်ကံႏ အနာဂတ်ကံႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏလလွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ ပော်လီတိုင်နဝ်ꩻ ယုမ်ꩻအံႏလွော့ꩻဝင် ကံႏတရာꩻ ကျန်အာအာနဝ်ꩻသွူ။ အတိတ်ကံႏလီဟဝ်တဲ့ ဘဝယိုနဝ်ꩻ ခွာခွာဆဆ ချမ်ꩻချမ်ꩻသာႏသာႏ အိုင်ꩻအဝ်ႏ လွေꩻသဲင်ꩻ အံႏအွ ကွဉ်ꩻကဗာႏဘဝယိုခါ မိဉ်ႏမာႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻ မိဉ်ႏယူႏဟဝ်ဟဝ်မး နီအနာဂတ်ပန်ငါႏသွူတဲ့ အီႏဟဝ်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဲန်စွိုꩻထထီတွမ် အဝ်ႏထွိုက်အဝ်ႏသင်ဒျာႏ အမဲန်တရာꩻဖေႏကအဝ်ႏလွဉ် မာႏထွိုက်မာႏသင်ဒါႏ အမဲန်တရာꩻဖိုင်ႏယို မိဉ်ႏမာႏနွင်ꩻမး အသွင်အရံင် ယုမ်ꩻအံႏမူး အာႏကိုꩻ အောင်ႏနောင်ꩻမူး အီႏခံႏစာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီဘဝအနာဂတ်တိုင်လဲ့ အီႏသာႏယာႏ မွန်ဗန်ႏပျူꩻဖြို့ ခွာဆဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထမာႏကဟဝ်ဒါႏ လိုꩻလစ်ꩻမျိုꩻအကို ထွားလိတ်ပရိသတ်သီး အီႏပါသွိုအပါမုဲင်နဝ်ꩻ လွိုက်ထူႏစံႏဝင်ဖိုင်ႏနော်။ အမုဲင်တာ အဝ်ႏထွိုက်အဝ်ႏသင်ဒါႏ ပညာႏဖိုင်ႏအဝ်ႏဒျာႏ ကွဲးတဲ့ ထသေတရာꩻ အဝ်ႏတဝ်းလိုꩻ၊ အမုဲင်နီ အဝ်ႏထွိုက်အဝ်ႏသင်ဒါႏ ပညာႏဖိုင်ႏအဝ်ႏလဲ့ ထသေတရာꩻ အဝ်ႏတဝ်းလိုꩻ၊ အမုဲင်သွံ အဝ်ႏထွိုက်အဝ်ႏသင်ဒါႏ ပညာႏဖိုင်ႏတဲ့အဝ်ႏတဝ်း ထသေတရာꩻဖိုင်ႏတဲ့တအဝ်ႏတဝ်းလိုꩻ၊ အမုဲင်လစ်ꩻ အဝ်ႏထွိုက်အဝ်ႏသင်ဒါႏ ပညာႏဖိုင်ႏလဲ့အဝ်ႏ ထသေတရာꩻတဲ့အဝ်ႏဒျာႏလိုꩻ။ နာꩻတွမ်ခွေသီးနီနာꩻ စရင်ꩻအီႏနွိုက်သွိုအပါမုဲင်နဝ်ꩻ နမ်းတွမ်နမ်းဖေႏချာစံႏ အမုဲင်မိူင်ႏဟွေ။ ယူႏယွတ်ယွတ် စဉ်ꩻစာꩻယွတ်ယွတ်ဒျာႏဝင်နော်။ ခွန်မျတ်ခမ်း ခရိုင် ခရမ်းနောင်တရာႏ။ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီး ကသေထွိုက်သေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖိုင်ႏယို စွမ်နီ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနဲလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာႏဒါႏ ပရိသတ်သီးဖိုင်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနေႏ အထူꩻကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မိဉ်ႏမဲဉ်ဖေႏအကြံႏဉာဏ်ႏတရိုꩻတဝ်း သတင်ꩻဖိုင်ႏတရိုꩻတဝ်း ဖေႏပသာနွင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့ဘွတ်ပေ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာတဝ်း ဖေႏပသာနွင်ꩻဒျာႏ khamtharvoice@gmail.com ကိုအကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူဩ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။